Yáʼátʼééh ánółtso internet nihinéhé ídeiłtʼiʼígíí. Ashkii léiʼ Karim wolyéego éí naalkidígíí nizhónígo áyiilaa. Éí nééłʼį́į́ʼ áádóó shí ałdóʼ łaʼ ádeeshłííł niizį́į́ʼ. Áko áłtsʼíísígo ádaa chʼíhodeeshʼááł. Shí éí Terry Teller yinishyé. Tóʼaheedlíinii nishłį́, Maʼii Deeshgiizhnii báshíshchíín, Tsé Nahabiłnii dashicheii áádóó Honágháahnii dashinálí. Díigi átʼéego tʼáá Diné nishłį́. Wódahgo óltaʼ éí UNMdi ííłtaʼ, áadi Doctorate of Pharmacy yiséłbą́. Tséhílį́įjí azeeʼ álʼínígi naashnish. Áadi azeeʼ neiniihí nishłį́. Kʼad naaki nááhai kweʼégi naashnish. Doo shaʼáłchíní hólǫ́ǫ da, tʼah ndi tʼáá sáhá naashá. Tʼahdoo shichʼooní haleeh da. Shizhéʼé dóó shimá éí Everett dóó Mary Teller wolyé. Éí kweʼé Lókʼaʼjígaigi kééhatʼį́ ałdóʼ. Shizhéʼé dóó shimá tʼáá bí ádá naalnish. Éí atsidgo yaa naaʼaash. Shimá éí tʼáá kodę́ę́ʼ íiyisí naaghá. Shizhéʼé éí Chʼínílį́dę́ę́ʼgo naaghá. Shizhéʼé éí halneʼí nilį́ ałdóʼ. Tsaile Community Church bá yah anijijah. Shádí tʼááłáʼí dóó shitsilí tʼááłáʼí, kótʼéego bił háíjééʼ hólǫ́. Shádí éí Tanya Dempsey wolyé. Éí wódahgo óltaʼdi UNMdi ííłtaʼ ałdóʼ. Éí nursing degree yoosbą́. Kʼad azeeʼ neikáhí nilį́, Presbyterianjí azeeʼ álʼínígi naalnish. Áádóó shitsilí Travis Teller wolyé. Éí wódahgo óltaʼdi UNMdi ółtaʼ. Kʼad dį́į́ʼ nááhai ółtaʼ. Aghaʼdiitʼaahii yaa ółtaʼ áadi. Éí ałdóʼ ádá naalnish. Shitsilí éí sis łichíʼí ííłʼį́. Díí naalkidígíí tʼáá shí shighandi áshłééh. Tʼáá kodę́ę́ʼ Lókʼaʼjígaidę́ę́ʼ íiyisí naashá, dóó tʼáá ákweʼé shiyaa hooʼaʼ ałdóʼ. Háí lá óolyé lá Terry Teller nínízingo daatsʼí, éí shí áshtʼį́. Avatar: The Last Airbender shinááł náʼálkidgo ayóo shił yáʼátʼééh. Níłchʼi naalkidí biyiʼdóó éí Amazing Wedding Cakes ayóo shił yáʼátʼéehgo shinááł nináálkiʼ. Ndaalkidígíí agháago shił yáʼátʼéhígíí éí Crouching Tiger, Hidden Dragon. It's awesome. Áádóó Sǫʼ Naalgeedí gohwééh ayóo shił łikan. Vanilla soy latte áłahjįʼ nahashniih. Áádóó techno music ayóo shił yáʼátʼééh. Éí shił diighasgo shił oosghał łeh. Shi-iPod biyiʼ alą́ąjįʼ 10go sin shił yáʼátʼéhígíí éí díí. 10 góneʼ éí Lucas, Lucas with the Lid Off. Ayóo swing dance bíneeshdlį́. Díí sin éí swing dance bichʼįʼ ajilzhishgo nizhóní. 10 góneʼ éí Dolly Parton, Coat of Many Colors. Tseebíí góneʼ éíyá Green Day, Poprocks and Coke. Tsostsʼid góneʼ éíyá Justin Timberlake, SexyBack. Díí sin yíísínístsʼą́ą́ʼ łeh nádíshwoʼ. Hastą́ą́ góneʼ éíyá Bon Jovi, You Give Love a Bad Name. Áko díí sin diitsʼįįhgo ayóo bíighah hashtaał łeh. Ashdlaʼ góneʼ éíyá Janet Jackson, That's the Way Love Goes. Hoł oolwołgo díí sin jístsʼą́ąʼgo nizhóní yeeʼ. Dį́į́ʼ góneʼ éíyá Shakira, La Tortura. Ndi ánályaajígo shił yáʼátʼééh. Tááʼ góneʼ éí Billy Idol, Dancing with Myself. Díí sin diitsʼaʼgo adeeshzhish nisin łeh. Naaki góneʼ éí Lady Gaga, Just Dance. Tʼááłáʼí góneʼ dóó áłtsé agháago shił yáʼátʼéhígíí éí Big Bang, Sunset Glow. Áádóó jooł análmas baa naasháago shił yáʼátʼééh. Íʼiishkeed ałdóʼ ayóo bíneeshdlį́. Áádóó ákwííjį́ nádíshwoʼ. Ákwííjį́ 4di tsin sitą́ągo nádíshwoʼ. Áádóó tʼahdii áłchíní yázhí nishłį́įgo Diyin bééhosésįįd. Índa wódahgo óltaʼdi níyáago índa yéego Diyin sheʼoodląʼ bee bikééʼ yisháałgo baa ákoniizį́į́ʼ. Diyin baa jólíigo jiináago nizhóní. Tʼáá ákódí áshtʼį́. Ahéheeʼ shéédahosoolzįįdígíí. Háadi da shį́į́ ałkʼínááhidiniilchééł. Éí doodago háadi da shį́į́ shichʼįʼ díílííł. Hágooneeʼ.